Ole dadigu, takaloda ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Tomada tarengepo ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu. Meda kata madengi patulu pegata, awalna nyau matua kata waige sabayada. Meda kata sabayang. Ala Ama ma, anena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu a enganyage a koro gulu karawa ma. Pamalangi langu takau o Ama, mapoda bangge ne manowaramu, ai kagai langu takana tilu toleka ma. O Ama, mapande da mokaingge, na luandi sala bokala ma. Ina ko madengi, gage nungga ua opi mani ngarakuana sala bokala ma Ama. Mono ne binane Ama gai ka matada, mono ka marengenge, ka makananu ge ne li'i manowarana lubu limamu. Ia ko mamanaka tamana ilo, gai ka mapandege, mono ka mapawesi Ama, ba mapakako ne tilu toleka ma. Lima ge sabaya ma Ama ua opi mani ngarakuana sala bokala ma. Oro ngarana Ana manimu Maromba Yesu Kristu, tablisu tagbou kama. Amin. Ole dadigu, li'ina Morida parengeda ne lodo, tadeka wage wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we. Namapande ba tia we. Tadeka wage walina kitab Imamat kawuku 9 mata 22, dukina kawuku 10 mata 11. Taka pakananuda ne lodo, Imamat kawuku 10 na mata 10. Lunggu na we li'ina Morida. Gai kana mapande pangu we. Ba tia we ne a matua mono inda matua, ne a diraka mono a ndua. Ole dadigu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu. Toleka a paweli, pandali, na walingge ne pande ba tia we, bapeti we, mono barawingge ne pambei atena Ala tilu tolekanda. Ne pateki ne we na beningo pangungge, badongge pawesi, pande, gai nangu katia we, bapeti we mono barawingge, apa we ne pambeina Ala, kana toma we, ne toleka bana paweli we mono bana pandali we, adei ka unda wa Ala. Ne pakananuda ne lodo, Imamat kawuku 10, na paetangge. Beningongge panguna we, ida ata Israel, katia we, banjengge ne a matua mono inda matua. Lapata banjengge ne a diraka, mono a ndua tilu tolekada. Apa we kana beningo pangungge ne pawesi mono pande ba tia we ne mbarana ata Israel? Ka iyana, pande ba tia we, mono bapeti we, a tulu ndi ata Israel. Ka dongge toleka matua a rosaga ne Ala mono bara ole ata pia. Ne nyawe ba mangga wekina, ba pakako we tolekada. Kaduadana, pawesi mono pande ba tia we, a tulu nggata ndi ata Israel. Pateke papangeda, atena mono amandungo, gai nagu, kana loka pandua cawe tolekada. Katoudana, pawesi mono pande ba tia we, na dadi we idi ata Israel. Patuda wi a ndua, bara ole atada, awaina tidi dongada. Ole dadigu, pawesi mono pande ba tia we, jengge ne pambei atena Ala, mono jengge nda pambei atena Ala, na beningo pangungge, paenga nyangge, papangedangge, mono barawingge. Pande ba tia we ne a matua, mono inda matua, lapata tia we ne a diraka mono a ndua, nyawe. Mangewa lada mono mei tuda wanda, ne toleka ia lodo, ia lodo. Toleka sakita, a mapande mbara ole ata pia. Awaina baranda. Amin. Meda kata sabayang. Ala Ama ma anena sorga dana, Morima Maromba Yesu Kristu, a enganyage a koro gulu karawa ma diana nabina ne'e Ama. Ba wa'i koma da oro pawesi kima we. Taka oro kalu koko dasa atemu we. Ala Ama ma anena sorga dana, pamalangi langu takau mapandege mono makananu ge ne li'i manowaramu. A panunga maga. Ga'i kinagu ka mapande ba matia we, jengge ne a matua mono nda matua, jengge ne a diraka mono jengge ne a ndua. Ama ma ne sorga dana, ne li'i paretamu pakananu ma ne lodo. Ta'i koma ate dana ma iya bu'ata iya bu'ata. Ga'i ka mapandege mono ka mapawesi Ama, ba mapakako ne tilu toleka ma. Lima ge sabaya ma Ama ua opi mani ngarakuana sala bokala ma. Oro ngarana Ana manimu Maromba Yesu Kristu. Ba mapapenege sabaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Morida parengeda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono baparatungge barana ole danda wadeka. Ne bata paratungge ole kaibana bata talarangge li'ina Morida. Maringina.